Сосногорскын котыртісны Серафимовскӧй лыддьысьӧмъяс. Та дырйи кыпӧдісны зэв тӧдчана юалӧмъяс, мый йитчӧмаӧсь велӧдӧм, культура да челядьӧс бурас ышӧдӧмкӧд. Сосногорскӧ ветліс миян снимайтан котыр. Культура да традицияяс видзӧм, сӧвмӧдӧм, семьяӧс пыдди пуктӧм — тайӧ лоис медшӧр сёрниӧн форум вылӧ чукӧртчысьяслӧн. Знания обязательно должны прирастать верой в Бога, и тогда такие знания называются мудростью, каким был премудрый Соломон, Давид и многие лидеры нашего государства. Более 60, включая царя Николая, канонизированы Русской Православной Церковью, начиная от Владимира Красное Солнышко. Это очень важно, и поэтому именно год семьи сейчас, и поэтому духовность в прошлом и позапрошлом году мы ставили в Госсовете на первое место. Вежа айяс, общественник, гижысьяс быдӧн ас ногӧн висьтасис форумлӧн тема серти, а кывзісны найӧс велӧдысьяс, культура да социальнӧй юкӧнын уджалысьяс, школьникъяс. Я хочу, чтобы эти первые Серафимовские чтения... Ме ёна кӧсъя, мед тайӧ Серафимовскӧй лыддьысьӧмъяс лоины неыджыд воськолӧн Россиялӧн сӧвмӧмын. Ӧд сӧмын миян ӧтув вынъясӧн артмас восьлавны водзӧ, кыпӧдны страналысь асшӧрлун, видзны став озырлун. Котыртіс форумсӧ Сосногорскысь вежа ай Сергей Филиппов. Сылӧн ас видзӧдлас, мыйла чукӧртчӧмыс новлӧ Серафим Саровскийлысь ним. Для многих из нас, кто начинали... Миянлы ставнымлы, коді панліс кыпӧдны миян районын православие, тайӧ нимыс вывті тӧдчана. Сійӧ миянлы туйдысь пыдди, ӧд сійӧс нимтылісны роч мулӧн духовникӧн. Культура, семья, образование, дзоньвидзалун, чужан му радейтӧм — форум юксис вит секция вылӧ. Потребность в такого рода мероприятиях. Татшӧм форумсӧ ми важӧн виччысим. Миян карын, ни весиг районын татшӧмыс эз на вӧвлы, а школаын тайӧ темаяслы кадыс этша вичмӧ. А мортыс верстяммӧ, сылы колӧ тайӧ юӧрыс, гӧгӧрвоӧмыс, мый тайӧ татшӧмыс духовность, нравственность, культура, Енлы эскӧм — тайӧ зэв колана юалӧмъяс. А нӧшта, кыдзи эскӧм отсалӧ кагаӧс велӧдӧмын — тайӧ юалӧмлы торъя кад сетсьӧ. Мы говорили об образовании как... Велӧдчӧм морт — тайӧ морт, коді кужӧ водзсасьны став сьӧкыдлунлы. Кутчысьӧ та дырйи зэв шаня, оз мисьтӧмаасьсӧ кут. Сійӧ кужӧ ас кадӧ мынтӧдчыны сьӧд, омӧль мӧвпъясысь. Таын эм бур образованиелӧн коланлуныс. Дерт, ичӧтысянь колӧ велӧдны радейтны и чужан му, тайӧ тема серти пӧсь сёрнияс. Видно, что люди готовы задуматься. Бура тыдалӧ, мый йӧзыс кӧсйӧны гӧгӧрвоны, а мый тайӧ татшӧмыс патриотизм, мыйсянь сійӧ заводитчӧ. Тайӧ ӧд абу прӧст кывъяс либӧ школаын кутшӧмкӧ тема видлалӧм, либӧ кутшӧмкӧ ӧти мероприятие. Патриотизмӧн позьӧ шуны и ёртасьӧм, со миян поколение мыйла татшӧмӧн быдмис. А ми кужӧм бура ёртасьны ӧта-мӧдкӧд, менам зэв бур казьтылӧмъяс ичӧт дырсянь колисны. Для меня, значит, быть патриотом — это... Патриот — тайӧ коді радейтӧ чужан му, ассьыс кар либӧ сикт, ассьыс рӧдвужӧс, и колӧ гӧгӧрвоны, мый вермас воны сэтшӧм кад, мый ковмас сувтны матыссаясӧс да чужан му дорйыны. Тайӧ миян мог. Серафимовскӧй лыддьысьӧмъяс эштісны, чукӧртчысьяс долыдпырысь разӧдчисны. Ӧд юргис быдӧнлы зэв матын да тӧдса тема, и пыр жӧ кыптіс вӧзйӧм нуӧдны татшӧм форум быд во. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Полина Вивденко, Павел Дудников, «Юрган» телеканал, Сосногорск.